Samuel nihna bung 14. Joab in Absalom a hong kik dan ding a gel. Huchiin Zeruia tapa Joab in kumpipa lungsim Absalom tung mah a om chih a na thei hi. Huchiin Joab in Tekoa ah mi a sawl a, huaiah numei pil khat a va pi sak hi. A kiangah, lusun bangin kibawl inla, lusun puan silh inla, sathau leng kinilh louin numei sawtpi misi sun bangin om in, kumpipa kiangah hoh inla, a kiangah hichibangin thu va gen in aw, a chi hi. Huchiin Joab in a kam ah thute a muam hi. Tekoa numei kumpipa kiangah thu gen dingin amah lei siin a bokkhup a, zahtakna pein, kumpipa aw, hon huh in, a chi hi. Kumpipan a kiangah, bangchidan ahia, a chi hi. Aman a dawng a, meithai petmah ka hi a, ka pasal a si ta hi. Na sikhanu tapa nih a nei a, a nih un lou ah a kisual ua, kuamah phelh ding lah a om kei a, a khat penin a dang a sat a, a that ta hi. Ngaiin, a inkuan tengtengin na sikhanu a dou khawm ua, a unaupa thatpa, a unaupa a thah ziakin ka thah sam theihna ding un hon pe khia in, huchiin gou luah dingpa leng ka that pah ngal ding uh, a chi uh. Huchibangin ka mei am omsun a mitsak ding ua, ka pasal min neilou leh leitung a suan himhim neilou in a om mai ding, a chi hi. Kumpipan numei kiangah, na inn ah pai inla, na tungthu ah thu ka pe mai ding, a chi hi. Tekoa numei in kumpipa kiangah, ka toupa kumpipa aw, huai gitlouhna moh kei ka tungah leh ka pa inkuante tungah ke mai hen, kumpipa leh a laltutphah in mohpuak kei hen, a chi hi. Kumpipan, kuapeuh na tunga bang hiam gen peuhmah ka kiangah hon pi inla, hon khoih nawn het kei ding uh, a chi hi. Aman sisan suah mite tungah phula mite hihmang nawnlou dingin kumpipan Toupa na Pathian theigige hen aw, huchi louin zaw ka tapa a hihmang kha ding uh, a chi hi. Aman, Toupa a hin bangin ka gen ahi, na tapa samzang khat lel leng lei ah ke kei ding, a chi hi. Huchiin numei in, na sikhanu in toupa ka kumpipa kiangah thu kam khat kia hon gen nawn peuhmah ding aw, a chi hi. Aman, gen ve, a chi hi. Numei in, ahih leh bang ziakin ahia Pathian mite dou a hichibang a hih tum na hia? Hiai thu apan kumpipa mohin a kilang ahi. Kumpipan a delhmangpa a pi kik nawnlouh ziakin, ka si ngeingei ding ua, lei a bawhsa luah nawn theihlouh tuisik bang ka hi uh. Pathian in hinna a lamang kei a, a delhmangpa mah amah apan hawlkhiak ahihlouhna ding lunggel ahi zaw hi. Huchiin toupa ka kumpipa kiangah hiai thu gen dia ka hong leng miten a hon lauhsak ziak uh ahi. Na sikhanun kumpipa kiangah ka gen phot dia, kumpipa a sikhanu nget a hihsak khak leh, ka chi a. Kumpipan kei leh ka tapa Pathian gouluah dia hihman tummi lakah mi sikhanu hun khe dingin a na ngaikhe ding, ka chi hi. Huchiin na sikhanu adingin toupa ka kumpipa thu lungmuanhuai tak hi henla, a sia a pha ka khen dingin toupa ka kumpipa lah Pathian angel bang mai ahi ngala, Toupa Pathian na kianga om hen, ka chi ahi, a chi hi. Kumpipan a dawng a, numei kiangah, Kon dot peuhmah bangmah hon im ken aw, a chi hi. Numei in, Toupa ka kumpipan gen leh a ke, a chi hi. Kumpipan, Hiai thu himhim ah Joab in panna a nei hia? a chi hi. Numei in a dawng a, Toupa ka kumpipa, na kha a hin bangin ka gen ahi. Toupa ka kumpipa gensa kuamah in taklam hiam veilam hiam a pel thei kei ding uh. Na sikha Joab in hon sawl a, hiai thu tengteng na sikhanu a hon muam vek hi. Thil omdan hihlamdang dingin hiai thil na sikha Joab in a hih ahi, ka toupa bel leitunga thil om tengteng thei thei Pathian angel banga pil ahi, a chi hi. Kumpipan Joab kiangah, Ngaiin, ka hih sam ta hi, ngaiin, ka hih sam ta hi, huaiziakin pai inla tangval Absalom va pi nawn lechin maw, a chi hi. Joab in a maiin lei a siin a bokkhup a, kumpipa kiangah kipahthu a gen hi. Joab in, Toupa ka kumpipa aw, Toupan a sikha nget na a lohchin sak ziakin tuniin na sikha in na mitmuhin deihsakna a tang chih ka thei ta hi, a chi hi. Huchiin Joab a thou a, Geshur ah a hoh a, Jerusalem ah Absalom a hon pi ta hi. Kumpipan, Ama inn ah pai henla, ka mel hong mu kei hen, a chi hi. Huchiin ama inn ah Absalom a pai a, kumpipan a mel a mu ta kei hi. Kumpipa toh Absalom kilem nawn. Israel tengteng laka Absalom banga mel hoih a phat loh kuamah a om kei hi. A khenuai apan a lusip phain gensiatna himhim a om kei hi. A sam a met chiangin kum kivei tengin a met sak a, a sam lah a gik ziakin a met zel hi. A buk zel a, kumpipa bukna sekel 200 a pha hi. Absalom in tapa thum leh tanu khat a nei hi. A min Tamar ahi a, mel hoih tak ahi. Absalom kum 2 hilhial Jerusalem a a om a, himahleh kumpipa mel himhim a mu kei hi. Absalom in kumpipa kiangah amah sawl dingin Joab a thukhak hi, himahleh a hoh nuam kei a, a thukhak nawnin amah in leng a hoh nuam tuan kei hi. Huchiin a sikhate kiangah, Joab lou, kei lou kiang ahi a, barli buh a nei a, va hal un, a chi hi. Huchiin Absalom sikhaten lou a va hal uhi. Huchiin Joab a thou a, Absalom kiangah a inn ah a hoh a, Bang ziaka na sikhaten ka lou hal ahi ua? a chi hi. Absalom in Joab a dawng a, Ngai dih, bang dinga Geshur apan hong pai ka hia? Hiai ah om den leng kei adia hoihzaw mah ding hiven, kumpipa kianga sawl dia ka hon thukhak ka hi. Huaiziakin tuin kumpipa mel hon musakin, tatlekna nei ka hih leh hon that mai leh a ke, a chi hi. Kumpipa kiangah Joab a hoh a, a hilh hi. Aman Absalom a sam a, kumpipa kiangah a hoh a, kumpipa ma ah a mai a lei siin a bokkhup hi. Huchiin kumpipan Absalom a tawp hi.